سبھاں سوں پہلوں ساریاں کی رحمتاں والا، برکتاں والا مہینہ رمضان بہت بہت مبارک ہوئے۔ اج رمضان مبارک نا پہلا روزہ سی۔ سورج باہر نکلنا شروع ہوئی گیا۔ ساڑے گھر رمضان نے پہلے دیہاڑے ہی اچھی خبر ہے۔ راشد صاحب ہوراں نا گفٹ پیش کیتا جائے۔ جس نے اپر ہتھ رکھسو راشد صاحب، او گھڑی تساں نی۔ سو کیسا روزہ گزری رہیا؟ روزہ کیسا گزری رہیا؟ روزہ اپنا یار بہترین جانا پیا جناب، شکر الحمدللہ۔ جی، چپس، سموسے اور پکوڑے اور عوام نی خدمت کری ہے۔ اے خدمت کرسن، پکوڑیاں نال کرسن، سموسیاں نال۔ کیسا کرسو جی؟ اچھا، رمضان نا پہلا روزہ ہے، اے صورت حال ہے تے اگے پتہ نہیں کیا ہوسی ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ہک نویں ویڈیو کینی تے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی مسجد غوثیہ وچ، اپنے گرائیں نی مسجد ہے، اتھے نماز پڑھی ہے صبح نی۔ تے جتیاں لانے آں اور نکلنے آں گیٹوں باہر۔ گیٹا کی لاک کرنا پیسی ہے تاکہ کوئی جانور اندر نہ چلا جائے۔ اسی کی ہلکی جئی کنڈی لائی ہونے آں تاکہ کوئی باہروں بندہ اچھے، اسی کی کھولی کرنا ہے۔ سبھاں سوں پہلوں ساریاں کی رحمتاں والا، برکتاں والا مہینہ رمضان بہت بہت مبارک ہوئے۔ اج رمضان مبارک نا پہلا روزہ سی۔ تے فجر نی نماز اساں مسجد ہی پڑھی ہے، مسجد غوثیہ وچ۔ پھر اس توں بعد قرآن پاک نی تلاوت کیتی ہے۔ باہر نکلتے ہیں تے صبح ہوئی گئی ہے۔ تے ٹرالیاں آلے بھاپے بھی جائی رہے سونا کڈنے واسطے ڈیما اپر۔ تے سورج اجے باہر کونی نکلتا ہے۔ صبح نے ٹائم نا جیا ماحول ہونا نا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ مٹھی مٹھی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلی رہی ہے۔ بیک گراؤنڈ تساں کی نظر بھی آئی رہیا ہوسی ہے، بوٹے کھائی رہے جھوٹے، ہلکی ہلکی اوس بھی پئی ہوئی ہے۔ پیر تو ہوئی گئے ماڑے ہن ٹھنڈے ٹھار۔ تے ہوا بھی چلی رہی سی ہے، جس نی وجہ سوں اساں کی جرسی بھی لانا پئی گیا۔ اج کل ویسے جرسی والا ماحول تو کونی ہے، پھر بھی اے ہے کہ صبح نے ٹائم سردی ہونی ہے۔ تاں باقی اگر تساں کی اگے نا ماحول چیک کروایا، سورج اجے باہر کونی نکلتا ہے۔ اج ماڑی مرضی ہے کہ تساں کی صبح نے ٹائم نا سورج چیک کروایا کہ کس طرح باہر نکلنا ہے اور اس ٹائم ویو کیسا ہونا ہے۔ اگے جیسا کہ تساں کی بایا کہ اوس بھی پینی ہے، تساں کی اس جگہ صحیح اوس پئی ہوئی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے تساں چیک کرو ہے، پانیے نے قطرے۔ اج تاں بہت ہی زیادہ اوس پئی ہے۔ جسلے اس اوس والی جگہ پیر ٹکنا نا، تاں پیراں کی آئی جانا سواد، سکون صحیح ملنا ہے۔ ٹھنڈے ٹھار ہوئے ہوئے اس ویلے پیر میرے۔ لو جی، فائنلی سورج باہر نکلنا شروع ہوئی گیا۔ ماشاءاللہ، تساں ویو چیک کرو ہے، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ صبح نے ٹائم نا سورج نکلنے نا، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ ایہے جئے ویو گھٹ ہی تکنے سے لبھنے، جیڑا ویو تساں کیمرے نی آنکھ نال تکی رہے ہو۔ ہن کوئی 15 سوں 20 سیکنڈ پہلوں سورج اتھے ہے ہی کونی سی ہے۔ ہن تساں تکو نا، ادھا سورج باہر نکلی آیا۔ اور اتنا ٹائم گزریا نا، تاں پورا نا پورا سورج اے باہر ہوسی ہے۔ تاں ماشاءاللہ ہن علاقے وچ روشنی بھی ہونا شروع ہوئی گئی ہے۔ تاں اے تک ماشاءاللہ تساں ساڑے گرائیں نا ویو چیک کرو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو۔ سورج نکلنے نے ٹائم، ہن تاں پونا سورج باہر نکلی آیا۔ تاں میں اتھے اپرا تک گیا نا، تاں پورے نا پورا سورج باہر ہوسی ہے۔ تاں ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ تاں باقی ہن جلنے آں، آرام کرنے آں، تھوڑی نیند کری کرنے آں۔ تاں پھر اس توں بعد تساں کی ملنے آں۔ آرام کرنے سوں بعد باہر نکلتے ہیں تاں پتہ لگا ہے کہ سورج سرا اپر آیا ہوا۔ تپنی دھپ ہے۔ سویلے جیا ماحول سی نا، او سردی آلا سی، تے اس ویلے دل کرنا جیا کرتا لگا ہونا، او وی لاہی تے سٹی ہونا۔ تاں گاں بدھی وی ایدا۔ تاں باقی جسلے میں اٹھیا آیا نا، گھر آلیاں بایا سی کہ بکری سوئی ہے۔ بکری تے اتھے ہے کونی ہے۔ اتھے بدھی ہونی ہے۔ اج ماڑے لئی اس نی جگہ ہوئی ہوئی ہے چینج۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، پچھے جیا ایکسیڈنٹ ہویا سی بکریاں نا، تاں ترے بکریاں ضائع ہوئی گیاں سن۔ اللہ اک چیز گھننا ہے تاں اس نے بدلے اس توں کئی گنا بہتر چیز عطا کرنا ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بکری ساڑی جیڑے بچے دتے، اک اودا پار ہے، اک ایدا ہے، تے اک ایدا ہے۔ مین کہ بکری جیڑے بیبی دتے نا، او ترے دتے جی، اک سوہا چٹا، اک کالا چٹا، تے اک براؤن۔ اور اے ترے نے ترے بروٹیاں ہیں جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ساڑے گھر رمضان نے پہلے دیہاڑے ہی اچھی خبر ہے۔ تاں اور کچھ دیہاڑیاں چ بھی ادھر بھی اچھی خبر ایسی ہے انشاءاللہ۔ جیسا کہ تساں کی بایا سی، بکری سونے والی ہے اور گاں بھی سونے والی ہے۔ بکری نے دیہاڑے تو ہوئی گئے پورے۔ ہن اساں کی صرف انتظار ہے گائیں نا۔ تاں اے سوسی ہے، تاں کیا دیسی ہے۔ گھروں باہر نکلتے ہیں، گلی چ آئے ہیں۔ تاں ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، پرسکون ماحول تے مٹھے چاول ہے۔ گلی آلی سائیڈ مارنے۔ تے ادریس بھائی اساں کال کیتی سی کہ جلدی جلدی باہر نکلو، تے اے اگے ہی باہر کھلتے سن۔ گلی آلی سائیڈ کوڑا، گلی آلی نا، ادھروں اچھنا پیا، اس گلی دسی رہے کہ پرسکون ماحول ہے تے مٹھے چاول ہے۔ ہاں۔ کوئی شور شرابہ نہیں ہے اتھے۔ صحیح، صحیح۔ اور سناؤ۔ اور سناؤ، کیا ایمرجنسی سی ہے؟ ایمرجنسی ہے سی راشد صاحب، جانے جانے جیڑا نہیں ہے، تساں ہن اچھو نا ملاقات کرنے واسطے نا۔ تو میں ہے، لیکن تساں انہوں نہ کرو، آخو کہ کوئی گفٹ نہیں آیا۔ تو اے ٹک ٹاک آلیاں اسپیشلی جناب، اے تساں واسطے واچاں، اے سارے یوٹیوبراں واسطے بھیجیاں سیاں۔ اچھا۔ لیکن اجے تک کوئی ملنے واسطے نہیں آیا ہے۔ آخری پہلی پہلی ملاقات کیتی، اگلی ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ تو میں آخیا راشد صاحب ہوراں کی جیڑا نہیں ہے، راشد صاحب ہوراں نا گفٹ پیش کیتا جائے۔ ماشاءاللہ جی۔ وہ تو کوئی پہلا جیڑا بندہ اچھی، اس کی جیڑی چنگی لگسی ہے، پہلا نمبر اس نے اپنی پسند۔ جیڑی چنگی لگا ہے۔ جیڑی چیز، چیز تو کوئی ساریاں زبردستیاں نائس ہیں، یہ چیز نہیں ہے۔ یہ اسپیشل ٹک ٹاک آلیاں نے طرفوں تحفہ سی ہے، گفٹ۔ ٹھیک ہے۔ کیونکہ ٹک ٹاک آلیاں جب پتہ لگا میں پاکستان جائی رہا تو انہیں ہے اپنے دوست احباب جیڑے نیں، انہیں کی چیز دینی ہے۔ تو میں ہے جناب، یہ ہن تساں اپر ہے، جس نے اپر ہتھ رکھسو راشد صاحب، او گھڑی تساں نی۔ یہ کہ سارے یوٹیوبراں نی ہے، یہ سمجھو کہ اے، میں یوٹیوبر چیک کرنا پیا کیڑی چنگی ہے۔ انہاں دیکھو نا، یہ بانا پیا نا، تساں فائدہ ہوئی گیا نا پہلا پہلا مارے تساں حالے ٹھیک رہسی ہے۔ چلو جی۔ گولڈ وچ۔ یہ تو پھر تو اپنے ہتھاں نال چاہیے۔ اپنے ہتھاں کڈا؟ کہنے ہونے اپنے ہتھاں اوپننگ کرنا ہے۔ یہ اپنے ہتھاں نال تساں جناب۔ اے اساں گھڑی پسند کیتی ہے جی۔ ماشاءاللہ، اس نا کلر جیڑا تھوڑا ڈفرنٹ ہے۔ تے گولڈ کلر وچ ہے۔ رنگ تو نہیں نا لہن لگا اس نا؟ یہ سونے نا ہے، سونے نا کلر، اس نے پانی چاڑھیا ہوا۔ اس کی قیمت پھر سونے والی ہے۔ یہ یوٹیوبر ہے، بانا ہے تساں کی کہ ادریس کول تساں نی امانت پئی وی ہے تے اپنی اپنی امانت کینی تے جانا۔ اے حساب سے اگلے بھی پہنچی جائے سونا۔ زیادہ پروڈی نہیں جانا تے واپس میں ٹک ٹاک آلیاں، اساں کونی، کو ملنا ہی کونی آیا، SMS کو دتی کونی۔ اے واپس آئی گئیاں۔ مطلب پتہ ہے، مکی بھی ٹائم نہیں ملیا نا دینے واسطے، اچھنے بندے جانے۔ سب کچھ بزی رہے ہو ظاہر ہے۔ بزی رہے پھر اس معاملے وچ۔ تے باقی اج روزہ کیسا گزری رہیا پہلا؟ بہترین، زبردست، ماشاءاللہ، یقین کرو کہ مزہ آئی گیا ہے۔ تے کدھر تیاری ہے ہن؟ ہن واپس جی میں ڈڈیال نی طرف، تھوڑا جیا ٹائم ہے، تے پھر انشاءاللہ جو ہے واپسی ہوسی ہے۔ تے کل واپسی ہے پھر؟ کل واپسی، کل واپسی۔ چلو، کل انشاءاللہ چکر لگسی ہے۔ انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ راشد صاحب۔ پھر ٹھیک ہے، چنگے میں دعا۔ ڈسٹرب کیتا، تے پھر انشاءاللہ۔ کوئی گل نہیں ہے۔ نبیل صاحب، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ زبردست۔ تساں کیمرہ نے فرائض سر انجام دے رہے ہو؟ ہاں۔ چلو ہے جی۔ اور؟ اور زبردست۔ کیا گپ شپ ہے؟ سو کیسا روزہ گزری رہیا؟ روزہ زبردست ہے، روزے کی خاصیت۔ تراویاں شراویاں نی سناؤ۔ تراویاں، سچی گل ہے، کونی پڑھی ہے۔ میں تے پہلی کونی پڑھی ہے، اج پڑھساں ہے۔ اگے پہلی ہالی پڑھنے ہونے سو، اگلیاں کونی پڑھنے سو۔ جدوں پہلی کونی پڑھی ہے، تے اگلیاں پڑھساں ہے۔ کھٹا پر یا؟ نہ، نہ، مسجد وچ، مسجد وچ۔ باقی لگنا ماڑے لئی جلدی وچ ہی ہو، تساں کی اساں بھیجنے آں۔ جیڑی نہیں، وہ اگے دینی ہے کیونکہ ظاہر معاملے سارے مکانے، تے میں نہیں خبر مکی جائے چنگی گل ہے، نہیں تے پچھوں کالاں اچھنیاں نے، پھر کہو ماڑی گل ہونی ہے۔ چلو ٹھیک ہے، انشاءاللہ کل گپ ہوسی ہے۔ انشاءاللہ، اللہ نے حوالے۔ تھینک یو سو مچ۔ اساں موجود ہاں جی مین شہر خادم آباد، تے پار ہے جی خادم آباد ویلفیئر ٹرسٹ۔ تے نال ہی ہے یاسر نی دکان۔ پٹرول ہے جی۔ یاسر، کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے نا؟ روزہ کیسا گزری رہیا؟ روزہ ماشاءاللہ بہترین جانا پیا جناب، شکر الحمدللہ۔ عوام نی خدمت کری رہے ہو؟ عوام نی خدمت ہے، پہلے نماز پڑھیا کرو، پہلے کیمرہ دے کے اتھے۔ نماز اساں اپنی مسجد ہی پڑھدا آیا۔ اپنی مسجد، جب نال جلنے تاں بہوں ہے۔ لکھائی بھی نے۔ خیری، خیری۔ دسو، پتہ دسو۔ اللہ، نہیں آ، اپنی کیا ہویا؟ گرائیں آلی مسجد وچ۔ جتنا مرضی ہے پڑھو۔ دوستو، پتہ کرنا سا جے پڑھی تے آیا کونی۔ تساں کی پھر افطاری دینی پیسی، پھر منڈا کول۔ نہ، اے تاں بڑا، افطاری کر جلے نا۔ پھر میں افطاری دیسو، میں منڈا اے پتا، افطاری تک اساں لگے جلا، پر نہ کھلنا کونی، اتنا جے کار کھلنا۔ ظاہر ہے، کلے والا کم نہیں۔ سو خدمت کرسو، یاسر کرسی ہے۔ یاسر کون آ؟ اے دیکھو۔ میں کرتا رجی رجی دے۔ میں آیا کھیری چھوڑی تے ادھر ہے۔ ادا صاحب کتھوں آیا؟ اساں ادھر جلے آ نا۔ کتھوں آئے؟ ادھر جلے آ نا۔ لو ٹھیک ہے نا، کہڑا مسئلہ؟ اتھے شہر چ؟ جی؟ اتھے شہر چ؟ شہر چ نہیں، گھر جلو نا۔ شہر چ کیا ہے؟ چلو لو ہن۔ اپنا موٹر سائیکل تے۔ اے پٹرول کس پواسا؟ اے میں پٹرول پوائی دے۔ سن لے جائے۔ پٹرول وی پوائی دیساں، مسئلہ نہیں۔ جو پیسے پائی جائے۔ پیسے دیو۔ پیسے نہیں، روپیے کتنے؟ ادا روپیے دیو نا۔ باقی سناؤ، روزہ کیسا گزری رہیا؟ الحمدللہ۔ روزہ ماشاءاللہ بہترین جانا پیا۔ پکی گل ہے؟ پکا بہترین۔ اج کوئی بندہ غصہ تاں نہیں کرنا سی؟ جی؟ اج کوئی بندہ غصہ تاں نہیں نہ کرنا سی؟ کوئی نہ، کوئی غصہ نہیں کیتا۔ تھوڑی پرابلم ہوئی کہ چاہ پینا ساں تاں سر درد ہویا، ویسے ٹھیک ہے۔ دیہاڑی چاہ پینا سو؟ ویسے روزے توں پہلاں چاہ پو پینا ساں نا، تاں اج چاہ نہیں۔ چکر اچ رہے وے۔ چاہ نا نشہ۔ اے، او نہیں۔ اے جہڑے لوکاں کی دتے نے، او مڑی گھن چھڑے۔ ریس شیس بند کرائی نا، کون کرائی نا؟ ریس اوپن ہے، کم چلن دیو۔ اے تاں میں بازارے چ ریت ریت ہوئی ہے تے ماشاءاللہ میں رونقاں لگیاں ہوئیاں جی بازار چ۔ تے کلو پکوڑے تے کلو سموسے گھن دیو۔ کلو سموسے۔ ہاں ہاں۔ اس ویلے ٹھنڈے ہوئے۔ عوام نی خدمت کریا کرو، اتنے بڑے شہر چ آئے ہو۔ 3 بجے تازے کڈھنے کل۔ 3 بجے کل آئی جے، 3 بجے تازے کڈھنے۔ گل تاں کرے ماسٹر نال۔ اے نہ ہی سمجھو۔ نہ، نہ، کیہ کرنے آں؟ آن کیمرہ، آن کیمرہ۔ اے ریکارڈ موجود آ۔ ریکارڈ موجود آ۔ کل کری، کل کری۔ کل مطلب کل، نیکسٹ ڈے۔ کل، کل ہی فیر رہسی نا۔ تمہارا کوئی کون مارو۔ کل کدے وی نہیں اچھن لگا۔ تمہارا کوئی کون مارو۔ ٹھیک ہے، پھر آ، اے سدھا جانا نے۔ اے ماسٹر کل دے پچھے کھڑا تھا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اے تے کچھ وی نہیں گھنی دینے، تساں ٹھیک ہو نا؟ نہیں نا کھائی نا۔ ساڑے پچھے میں زبیر نسائی اڑیا۔ زبیر کون آ؟ ماسٹر زبیر۔ ساڑے پچھے کی نشان ہے؟ اساں اتھے ہی کرتے ہیں۔ اے سونے میں ویڈیو جا بنائی، او پچھاں نسی گیا۔ تے پڑوسی بندے ہی کیا۔ مشہور شخصیت ہے، او ایسی ہے کلپ گھننے آلی۔ کونی آیا ادھر یاسر صاحب۔ انہاں نے دفتر چلنے نا، انہاں نے دفتر چلنے نا۔ اے خدمت کرسن، پکوڑیاں کرسن، سموسیاں نال۔ کیسا کرسو جی؟ ہن باوا ہے۔ آپوں تو کونی کھانے، میں تیرے مریض نہیں پتا۔ سبھی وہ مریض ہو، سبھی مریض ہوتا ہے، مریض ہی ہے۔ کھانے کون مریض؟ سویں راہ کے نوتا ہے، میں کوئی راہ کے نہ۔ دنیا تک کھانے مریض ہے۔ بھائی بچہ بھی آ رہے ہوتے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خادم آباد بازار ہی ہے، خادم آباد بازار ہی ہے۔ اب بھی پتہ ہے کہ خادم آباد بازار کہڑا ہے جی۔ انصر صاحب، سب ٹھیک؟ ہن گھر ہی ہو یا واجی پرسوں ہے؟ گھر، گھر۔ تے ٹھیک ہے۔ او نویں دکان کھلی اے۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ اوپننگ کیتی نے بیا ہی کونی نے؟ جی۔ اوپننگ کیتی نے دکان نی تو بیا ہی نہیں نے۔ بیا سے نا، جمعے والا دن تھا۔ جمعے والا دن تھا۔ ہاں، دعا مانگی سے نا، ماشاءاللہ، صحیح خراب۔ مبارک نے۔ ہاں، مبارک۔ آج پکوڑے سموسے بنائی رہے ہیں۔ ہاں۔ تو ویسے ہوٹل؟ ہوٹل انشاءاللہ رمضان سے بعد ہوگی۔ رمضان سے بعد؟ سیٹنگ اج بھی نہیں کی ہے بیٹھنے والی؟ ابھی فٹنگ کرے گا نا۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو کیا رسپانس ملی رہیا ہے؟ عوام آئی رہی ہے؟ ہاں، شکر، شکر۔ ذرا آج تو پکوڑے بنائی رہے نا۔ باقی کرنے۔ ماشاءاللہ جی، خان صاحب ہوراں نی دکان ہے، خادم آباد ویلفیئر ٹرسٹ بالکل پار ہے۔ تے رمضان سے بعد اے کرسن نا ہوٹل شروع، تے فی الحال عوام کی پکوڑے سموسے کھوالی رہے۔ خان صاحب اپنے ہتھاں نال بذات خود تیار کری رہے جی، چپس، سموسے اور پکوڑے، اور عوام نی خدمت کری رہے۔ تو اے دا پاپا ہور موجود اے، اے اپنی صبرا وچ سارا کچھ کری رہے۔ سموسے پائی رہے، تازے تازے عوام نی خدمت وچ پیش کرسن اگے۔ سواد اسے ویلے اچھنا، مال تازہ ہووے جی۔ تے بیہا ہوئی جائے نا، فیر سواد نہیں دینی او چیز۔ اپنے بازار سو ٹری تاں اساں آئی گئے جی نچلے بازار اچ۔ تاں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، رونقاں اتھاں وی لگیاں ہوئیاں، عوام پکوڑے سموسے چپس خریدی رہی ہے افطاری واسطے۔ بیسیکلی اساں جیہڑے خادم آباد بازار آئے ساں نا، او ایس ماریاں آئے ساں، سوٹ اساں پائے نے۔ پہلا روزہ ہے، اساں کی پتہ ہے اگے ہوئی جاسی ہے رش۔ تاں اے ایڈوانس ہی دئی چھوڑے۔ بعد ہی نال ٹیم کڑی ہونا اے۔ اے آکھسن ہن ساں لیٹ ہوئی گیا تاں ہن عیدی سے بعد ہی سیڑن ہوسن۔ جناب، یہاں تک مہینے پورے نا ٹھیکہ انہاں کندا اے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ تساں سناؤ، صحت؟ دعا کری رہیا کرو۔ اور خیریت ہے؟ ساں تاں میں رمضان جب پہلا شروع ہی ہویا ہے تاں روزہ تاں بزی ہوئی گیا ساں۔ صحیح گل ہے، پتہ ہے میں رش بھی ہوں۔ تے اس وجہ سے اساں وی سوٹ کنی آیا۔ چلو، چنگا کیتا۔ اساں پتہ سی تساں بعد ہی آخنا ہویا، ٹیم کونی ہے۔ نہ، نہ، صحیح ہے، چنگا کیتا۔ باقی سناؤ، روزہ کیسا گزری گیا؟ الحمدللہ، زبردست۔ اگے میں اک چکر لائی گیا، تساں ملے کونی ہو۔ تے گھر گیا اتھوں، نماز پڑھنے گیا۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ الحمدللہ۔ اس ویلے جیاں کتنے سوٹ کنی رہے ہو؟ سوٹ بس اچھنے رہے ہن، رش بھی جتنے کم نہ کیا۔ اساں صحیح ٹائم نال آئی گئے ہاں۔ نہ، نہ، زبردست آئے ہو۔ سارے سیڑن جاسن نا؟ سارے سیڑن جاسن نا، کیاں نہ سیڑن جاسن؟ لبسن کدوں؟ اے ماسٹر نے شروع کیتے ہیں، ماسٹر جی صاحب ہوراں نے۔ اچھا، اچھا، انہاں نے شروع کیتے نے۔ او تاں جائی رہے نا کل؟ کل نہیں جانا۔ کل جائی رہے؟ نہ جی۔ اساں نے دو سوٹ ہے۔ ٹھیک ہے۔ اے ہن آخری دیہاڑے ملسن یا؟ ہاں، سیڑی چھوڑسن دو چون دیہاڑے، جدوں مرضی اچھی کی۔ بھاویں 17 ہونے، پر آخری دو چون دیہاڑے جس طرح بچنے ہونے نا، اس ویلے سیڑن ہونے۔ جی، اچھی ہونے نا۔ پاپے ہوراں کی سوٹ دتا ہے۔ پاپے ہوراں اگے سوٹ کافی سیتے ہوئے، اور رش نال کافی زیادہ پیا ہویا ہے۔ اج کل انہاں جیہڑے ٹھیکے گھندے نا، او UK والی عوام نے گھندے، دیسی نے پچھنے ہی نہیں ہے۔ ہاں، یہ ہے۔ یہ گل ہے۔ ساری ماں۔ فیر اساں لگے جاں باہر ہی۔ نہ جی، نہ۔ تساں پہلا ہویا UK والے باہر نہیں آ، پھر ہن اساں تساں پتہ ہی ہے نا، اساں UK والے کل فری کرساں انہاں جانا ہے۔ تے اساں فیر اتھے ہی آں، اساں پتہ ہی ہے۔ باقی اساں باہر نا ماحول چیک کرانے آں جی۔ باہر نا ماحول، میں نا عوام پکوڑے سموسے کھائی نا تاں مکائی رہی ہے۔ تے ٹرے اس ویلے ہوئے وے خالی۔ واہ۔ میرے ساتھ کول لیناں لگیاں ہوئیاں پکوڑے سموسے آلیاں نیاں۔ بچیا کچھ بھی نہیں ہے۔ کوئی جگہ رہن دیا کرو نا، جتھا جاؤ پہلے پوزیشن ہے۔ تازے کڈائی رہے ہو؟ تازے، 0 میٹر گڈیاں۔ مارے سا اپنے سا۔ یہ ختم ہوئی گیا۔ آنے لیٹ آیا۔ کلیم، اے انہاں نے؟ کسی کو دیتے نے۔ سب کو دیتے نے۔ سب کھلنا تو کون سی نہیں پتہ ہے۔ سب کھلنا تو نہیں سی ویسے۔ نہ، تازے بنائی دیسی نا، وہ تو بھریا ہویا ٹپ۔ او پچھا ہونا نہیں، سپلائی کرو نا۔ سفارش بہو، سفارش۔ کوئی بہو لاؤ نا۔ انہاں ایڈوانس دتے ہیں پیسے۔ 12 بجے نی بکنگ ہوئی۔ سو کلے بندے ہو، کیا کر سوچ رہے ہیں کہ؟ اساں لگے جلاں فیر۔ ہاں، کوشش کرو ملے نا۔ نہ، نہ، میں تکنا ساں خالی ہتھ جاسو یا شاپر کے اندر۔ اتھا سسٹم ہے کہ آن لائن بکنگ والا نہیں کم، اتھا وہ کرانا پڑا پہلے۔ اس ٹائم کلیم اس ویلے اگے پچھا تکنا نہیں نا، ٹائم اس طرح مس ہونا ہے۔ اس ویلے کم چڑھا شا۔ میں راتی کیتا سی۔ بس راتی نے بھلی گیا نا، تاریخ۔ اچھا۔ ڈیٹ چینج ہوئی گئی۔ او وی آیا جیہڑا نہ ہونا۔ یہ لیناں لگیا ہوا، رش اتنا زیادہ ہے۔ اور کلیم نے پکوڑے، سموسے پکوڑے نہیں لبنے سائیں۔ چلو جی، فیر اگے ہی جلو ہے، اگلا راہ ہی کنا ہے فیر۔ انہاں ٹریکٹر ٹرالیاں آلیاں کی، سونے آلیاں کی رمضان چ وی آرام کونی ہے، اے تساں تک ٹرالیاں نیاں ٹرالیاں اتھوں جائی رہیاں۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، فل لدیاں ہوئے جی۔ میں، مطلب کہ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ خیر۔ توڑو توڑ، میں ٹرالیاں ہی ٹرالیاں ہوئی جی، رش ہی رش بنی گیا۔ اچھا، رمضان نا پہلا روزہ ہے تے اے صورت حال ہے، تے اگے پتہ نہیں کیا ہوسی اے۔ ہن انٹری ہوئی ہے جی اپنے گرائیں نی بنی پر۔ تے اتھا آیا تے پے گیاں شاماں۔ تے سورج بھی آلموسٹ لینا پیا۔ او تے ہن اساں کی نظر وی کونی اچھنا پیا، اے تک چڑھانے وچ اے۔ اور 5-10 منٹاں چ ہوئی جاسی ہے اذان۔ تے اساں وی ہن جلنے آں گھر، راہ جانا جی اے دکھ۔ باقی رمضان مبارک، اور رمضان نا پہلا روزہ تساں کی بہت بہت مبارک ہویا۔ اج نی ویڈیو دوران اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔